Karibu sana ĩndĩ, ndikwĩta wasa. Ĩla ĩngĩ twakomanie waneenisye ta kana kanini, wandaa wambelesya syĩndũ mbingĩ, na wandembesya kũu nĩkwĩta mzee wa heshima, Franco. Karibu ũkethye Akamba. Akamba ma nĩngũmakethya. Ngwakwamba kwa mezi umangana. Akamba maisosile makwani. Ĩĩ. Ĩndĩ ndio Mũkamba. Ĩĩ. Atio mo maitũ. Yes. Amwe nasyo. Ĩĩ. Nĩ vata mũno, nĩ nyũmba kwakwa. Nĩ nyũmba kwakwa, ndisyaasya kĩndũ kĩngĩ. Yes. Nĩsyaasya katika mathaũ. Ĩla nalika mitandaoni. Mũno mũno nĩndaa katika boxing. Yes. A nĩ fan wa boxing, ndio unauzia boxing kuma mpaka uyo, yani, kuicha. Na boxing ĩnengaa courage mũno. Yes. Wĩsaa kwona mũndũ avũa round itano, akũnwa knockout, ũkethĩwa kũu, ũie manyu, ũkue manyu, ũkue manyu. Aina ndatĩko ĩmwe tu, aisokwĩsya ngũmi ĩmwe, opponent wake akate vandũ mũmĩu. Yes. E mũkwata vandũ kwĩthĩa avalũka ndokĩla. That is the winner. So, kĩndũ kyu kĩnengaa courage. Na pia ngwenda kũ-encourage andũ ala angĩ. Yes. Kwĩthĩa na pressure mbingĩ, nĩwaĩle kũmĩĩsya. Nũndũ wamũa kĩndũ no nginya ĩkata. Na maisha mavuaa au. Nĩo na nendaa mathikonĩ, ngĩw'a mũndũ ũsu ovita kaũ mwingĩ. Ũndĩ kaũ ĩvono ũvitaa. Lakini nesie kwĩthĩa nĩ mũndũ ala mũndũ ũvĩtĩaa duniani na akĩsa kata. Akĩsa kuma. Akĩsa kũthi. Yes. So, thank you very much. No Kakamba TV, ndiũkĩte kaũnĩ. Yes. Nũkĩte o kidogo nũndũ nũ request iye. Na ngũka, ala manumangie mũno, tũmanyane nĩ namo. Na ala matambĩsĩ, ingawa thĩnĩ wa mitandao, mamanye kwambĩa suo. Yes. Ninyo. Nũndũ kesa kuona nĩpostĩte, nĩtwangania A B C D. Nĩna myaka 20, nĩna wathi wa Stella. Yes. Na nĩkwatya wathi ũsu wakũnwa. Ũya, ndiamina mũthenya ũmwe wathi ũtakumĩte. Wathi ũsu wakũnwa. Na kĩtũngũnĩ oiti around 23 years. Na ndikũnaa mbathi. Lakini bado nathi show. Kana wathi ũkĩla kwĩthĩa mbathi syĩkũnwa. So, ve syĩndũ nevundĩisye mũno. Patience. Yes. Na kũlea kwamũa kĩndũ ũthatĩte. Very brief. Yes. Nĩnethĩiwe na mbanga. Yo vĩsya namba. Ĩĩ. Na nĩkwatya navĩvĩsya namba. Ona ndiatũmĩa mtandao nĩ ngasi ĩmwe ndosangĩwa. Aiva, na naona. Eko mũndũ mũtumia wokia ngũlya ĩla. Ngai makwĩta mashabiki ma ũsangĩra mwe. Mashabiki ma mbagi ya Sinsewa. I don't rely on mashabiki. Yes. I rely on myself. Na kĩla mũndũ alokua mũio wake. Lakini ndia na miziki na kamini. Mũndũ akwatwa nĩ kathĩna nĩ ũkie pay bill asangĩwa, asangĩwa. Bibilia tu ya. Nĩ kwathime kwa kũkũla kũnenganae. Kũtawala gara. Kwosa. Na wewe twikithia kwosa, you become a beggar. Na Ngai ũnengaa kĩla wekata. So, I'm not a beggar, na ndiendaa ũtetheew'a na thũkũma moko makwa. Yes. Nĩkyo nane ndaa ũsangĩwa. Aya, tuke point-inĩ ĩno ya kelĩ. Nyie iti as for now. Nĩ mũndũ mũima. Na ndiamba no kwĩta syana. Wona kana kekosa, wĩkaa ũke-rectify. Yes. Kũu ndiũkĩte waa kũneenea syĩndũ ingĩ. Nũkĩte waa kumya clarification. Na ũla wĩna ĩkũlyo, TV nengũlye. Yes. Na ngĩmũsũngĩa immediately. Ĩĩ. Nĩpa nokie kelĩ tukanena ngewa mbingĩ mũno vaa. Yes. Tena mbingĩ makanenge airtime. Pau ve sana ke. Pesa ile ya yu. Ngatwĩka mũndũ ũngĩ, na ndinamba kasa nditwĩka mũndũ ũngĩ. Owe na ko na andũ ala angĩ. Aya. Tũthie kotini next time. Nũndũ nĩsimeo. Nĩsĩ. Nendaa kũ-clarify. Syĩndũ imwe nĩ sitha sya duniani. Yes. Na tuiza kwa avoid maisha ma duniani. Maisha ma pressure mosio. Nĩkyo kĩtumi ngwa mavinda. Na ũla wasomie mbau ĩvuku ya mavinda. Ve ĩvinda ya ũtana, na ĩvinda ya vĩata. Ya kũĩa. Makwatya. Ya ũvanda na ũketha. Ya ĩvinda ya vanda na ĩkata. Na ũketha. Nawe. Syĩndũ sito nginya syũke kwa mũndũ ũla normal. Yes. Issue ya kelĩ tuka, nĩnena very brief. Nĩnĩseng'ie mũno. Nasaniwe mũno. Onaku nũseng'ie na wasaniwe. Ngũkũlye. Twa Juma. Au akakosea ũmw-address-i ata? Au. Your father now. Ĩthe akwa akangosea ĩ. Nĩthi ngamũmantha mũno. Aema, maybe nĩtũme inyakwa, kana nĩtũmie inyakwa ũla nĩwe mũka, kana inyake ũla nĩwe sũsũ, kana mau, kana mamae. Yani namba ĩtha nĩ zile nthĩ mũno. Meta atumia. Yes. Pekele tukana ukie kasene kakwa. Na by the way, Juma, Yes. Nangwatavie. For your information, yu ona ngenda, yu ngenda ũtwaana. Nenda ũtwaana mũndũ wĩna syana isu. You know the reason is why? Paingwe expensive. Ũtwaa mwĩĩtu na woni wĩkĩtwa mali. So it's another thing. Tumetikira syana syano. Huyu kumbe nĩ ngũlea mwana. Na akani mwana tena expensive kuindete mali. That is X. Yes. Unless ni mtoto wa nyao. Nĩ mũthũku. Nĩ mũthũku. Kwa hiyo, kele tu na kalea. Akwati. Keli tukana izi kakwa. Lakini ndiamba nĩtĩkĩla mũtumĩa wĩ vandũ ũsyaĩte mwana na akamwea na akamũsomethya tũleva fulani. Wĩw'a? Na aketha no oe syana syake. Na at the end of the day, Yes. Nĩtĩkĩle mũtumĩa ũsu nĩwatiwa, yu natw'ĩka ninyie. Nũndũ pengine mũtumĩa nde kaindo kaiwa, nyie nĩ kaindo katonya kwata. Katonya kũĩwa. Katonya kũĩwa. Kau nĩ kasiwana kwa Ngai. Aiye, ti ũseo kwasa mwana we, nĩ anene vyũ. Unless mũtumĩa ambĩie mwa mwana ũno aema, nzomasie mwana, nĩnĩkaa au. Yes. Yu kĩndũ kya mbee, nenda kwa clarification. Kana kũũ nakamanyie two years ago. Ago. Yes. Nako nakamanyie nũndũ wa mwĩtu ũno wambĩvĩsye nyũmba. Nake mwĩtu ũsu wambĩvĩsye nyũmba, naũmanyie nũndũ wa kamwana ketawa Katiwa, no ũkwĩsa ũkona. Kyowa. Kala naũsie. Koka kena thĩna, na nũndũ wa itumi fulani, namũtwaa sukulu, na namũsomethya, atw'ĩka mũndũ. Yes. So, yu, at the end of the day, nũndũ nĩ mũndũ nĩsyasisye ndũ. Vaa nĩ ũtapeli ũnaendeea vaa. Nũndũ kana kũũ neka research, nĩkakwĩĩa TikTok, kakaĩa pyũ, akasangĩwa mbesa. Akasya nĩka neglect yu. Yes. Nĩkanokie vaa. Kakwelesya ona we walika box. Kwa kweli walika box pyũ. Na wangwa. Nĩndĩ nalika box, aya vaa. Na wanengane pay bill mwasange. Yu yu kipala kaikende na ra kũu nza mitaanĩ. Ike mitayu. Nũndũ information ngani nayo. Tiw'o. Nĩnandie ground. Kana kala kasya, kamwĩtu kasũvĩa. Ikasya mwĩtu ũsu akwa. Ĩĩ, na mũtie. Ĩĩ, syana ingĩ itatũ. Nĩneethĩe ke na thĩna mũnene mpaka naĩw'a tei. Naĩw'a nĩkalũngilwe sukulu nũndũ wa ngili ya maana atano. Kekalaa vu ũsũe, nĩneethĩa maĩsaa ta andũ afifu. Na ũsũe nĩneeangĩwa, nĩnaĩw'a thĩna mũno. Yes. Wakwatya? Ĩĩ. Yu, nũndũ nyie ndikesĩ history yako nesa, nĩnendaa ũyũmanya from the background vaya kwoo, ũlũvĩilye. Ĩla nĩnavikie vu, onake ũsũe anambĩie, onake ndakesĩ. Na nũndũ nũkwĩw'a kana kasya kasomea Mombasa, koka Ngũũnĩ, keka ABC, onake ũsũe, we mwene vala wĩ. Yes. Anaisye akonie tene ke kũnga. Na ũyu nĩ mũndũ ũsyaĩte. Ndavye mũndũ wonie e kũnga ĩ, na ũyu nĩ ũsyaĩte. Ũkakomana nake ũmũmanye? Ti laisi. As we talk now, ona kelĩtu kũũ ke at lili, ngili itano nĩnoosi kwa ũsũe. Koka isĩ kwa ũsũe ene. Nĩkwĩthĩa kaendie ke kũnga ĩ. Yu kĩla story nĩ bwana na Kisasi na thĩ Ngũũnĩ naĩkala. Waka kũlya direction, nzolele kwenyu kana kwa ũsũe. Ewa. Yes. Ango wake nĩnonie no mũndũ o mũima, ti mũkũũ mũno. Yes. Kĩveti kĩĩ no tasi nĩ kĩkũũ, no kethaa twĩũkĩthĩa. Ona ango wake nake anaisye, na anatũĩkĩa. Onake akona kana kũũ ndekala, ndakamanya. Ndakamanya. Nũndũ kokie kũu tene. Ona ko kũvika kaisĩ kũu. Ĩsu nĩ side ya andũ asu. Yes. Side ĩla ĩngĩ, kana kaa kwoo nĩ Mwingĩ. Na ke na ĩthe. Ĩthe nũũ wĩkalaa na syana siva? Siva isu, ila ainae. Ila kasya kasũvĩa. Oh, ainae na. Ei, ainae. Na ekalaa na syana ila ingĩ syonthe. Yes. Ĩthe na mbĩa. Etawa Mwanzia Mũvĩvya. Mwanzia Mũvĩvya? Ĩĩ, etawa Mwanzia Mũvĩvya. Kuma Mwingĩ. Yu ngũkũlya ĩ. Siw'o kwa kweli. Yu ta kethĩwa nĩ ĩthe wete history ĩĩ. Franco nũnang'ĩie mwĩtu we. Yu sĩ mũketwa ũndũ ũngĩ, nũnang'ĩie mwana wene. Yes. Ĩthe ethĩ launch complain. Kwa kweli, mwana wene nĩ mũng'e. Nũndũ nĩnosie kelĩtu. Na nĩ mũndũ mũima, na wendo na mũtalo vanga kwanza, ona ti mwana wene, nĩ kĩveti kyake, atw'ĩke kĩveti kyake, na atw'ĩka mwana wake. You know that kind of stories, eh? Yes. Yu ndavya weete kana kavika level ĩsu. Na siw'o ũkĩw'a nĩkosiwe nĩ ĩthe ũngĩ, na avanga nĩ ĩthe, na ambĩa ka facilitate, na akaosea kĩvande. Nĩ na ĩkũlyo yĩmwe. Yes. Nũnakakũlilye, birth certificate yako yandĩkĩtwe ata? Ona kĩvande nakakũlya kambĩa kai kĩmwe.